Ni kơ Ơi Adai ñu mơ̆n, ni kơ mục sư Vita Jung Yong. Ngă tơlơi hmâo mơ̆n nao tơlơi hiam, tui anai. Hmâo mơ̆n tơlơi hiam, tơlơi ƀing pơnar, pơnar lăng ôh, pơnar kơ liang. Pơnar ñu păk, pơnar tŭ kruh čom hmâo. Kơ lĕ kơ ƀing ta, pơnar Jrai, Jrai kruh pơnar, kruh soh. Hă, ñu hmâo sa čô pơnar, kơ ñu tơdu hmâo, hmâo mơ̆n ƀing pơnar tram tơlơi đaŏ. Hmâo mơ̆n ƀing pơnar tơdu, tui hă ai wên lĕ mă tam lăng klŏk mơ̆n mă. Tam ñu kơ pơnar tơnă. Hă, tơl ñu hmâo mơ̆n tơlơi pơnar anŭn. Pơnar Jrai, Jrai anŭn kruh pơnar, kruh soh. Lĕ tač kông mơ̆n, tač kông mơ̆n, tač kông mơ̆n. Hă, hrup lăng, pơnar, tač ñăp tui lĕ. Lăng ni kơ ta tui anai. Hrup ƀơi. Kâo pơjeh čih tui biă tui anai. Tui anai. Pơnar lăng. Lăng pơjrup anŭn, anŭn mă bruă pô ñu mơ̆n. Anŭn, ơi, hăng mục sư lĕ. Pô Jrai anŭn ngă. Ñu anŭn, nao kơ či pơkŏm pơkŏm kơ Ơi Adai, pơkŏm kơ drơi jăn ñu mơ̆n. Ñu pơkŏm pơkŏm kơ Ơi Adai, tui pơmĭn lĕ. Ngă, djai ƀơi, hmâo gưt, hmâo kiao ƀơi. Lĕ anŭn hmâo prăk ƀơi, ta tam phă pơkŏm pơkŏm kơ Ơi Adai, ñu li tuan thâo. Hmâo prăk ñu thâo pơkŏm pơkŏm. Yang kơ prăk ƀơi ñu. Ñu tơlơi gơi, pha ria tuan ngă. Či mơ̆n lĕ, ngă či lĕ ta rup, hmâo pha ria tuan. Rơ̆k pŏk rơ̆k. Anŭn yơh, anŭn yơh. Anŭn yơh bruă ta, ră anai, bruă ƀing ta, mă bruă Ơi Adai, tui anai, anŭn yơh. Čar bruă lŏn anai. Laih pơ hrơi tơnah tui, Yêsu pơdah brơi kơ pô Yôhan, laih brơi kơ plơi Laôdisê tui anai: Tơdah ƀing gih rơ-ơ̆t, rơ-ơ̆t bĕ. Tơdah ƀing gih pơ-iă, pơ-iă bĕ. Rơ-ơ̆t ƀu hmâo, pơ-iă ƀu hmâo, ĕp kĭ gah rơngiao đôč. Kâo pơblang brơi ƀing ta, rơ-ơ̆t anŭn hơget, hơget mơ̆ng rơ-ơ̆t, dah ia. Ia dun, ia ba, tui anai, ia čroh hnoh, lĕ ia pơlĕ, tui anai, tui anai mơ̆ng rơ-ơ̆t, hơget mơ̆ng rơ-ơ̆t. Ia, lĕ kơ hơget anŭn pơ-iă, apui yơh pơ-iă, anŭn mơ̆n. Ơn tơ Ơi Adai brơi kơ ta, duăm ta tơlơi anŭn. Tơdah ƀing ta thâo, ơn tơ Ơi Adai brơi kơ ta rơ-ơ̆t, thâo arăng lĕ anŭn tui. Ia anŭn ñu tuh pơ kyâo, čăt kyâo, tuh pơ hăng, čăt hăng, tuh pơ kơtor, čăt kơtor. Hơget ta tuh, tuh pơ ñăm hrŭm blang, thâo čăt, thâo čơngăt, thâo ƀuh. Ƀing lĕ thâo pơlom, thâo pơtô, thâo pơlom, ƀing anŭn pơlom bĕ. Ƀing anŭn ƀiă ta. Anŭn tơ anŭn, anŭn tơ ia. Pô ƀing lĕ kơ Ơi Adai brơi kơ ñu hăng kơ apui anŭn. Yua yơh, ƀu hmâo huĭ kơ ta kăn. Yua apui kơ apui. Apui anai čuh či mă, čuh či kơmă, čuh či tơlơi sat ƀai. Pơrai hĭ. Jing rơgoh či mă. Apui rơgoh hiam. Ƀing ta kơ quyền. Khiên ta, ƀu hmâo, du ta, dăp ta. Ƀing gih ngă tui anai ƀu djơ̆. Prăk Ơi Adai lĕ, ngă tui anai, anŭn Ơi Adai lĕ kơ ƀing ta, ih anăm mơyang pă anŭn, tui mơ̆ng mĕn lĕ. Ƀu djơ̆ tui anai, ƀu djơ̆. Gih hmâo ơn tơ tui anŭn lĕ ih. Yua anai, ngă bruă anai, ngă tui lĕ anai. Tơdah ta ƀu lĕ, ƀing đaŏ ta tui yơh. Tơdah ta ƀu tui yơh, ƀing đaŏ ta djai yơh. Ñu tơdah ta ƀu yua apui anai, ƀing đaŏ ta. Ră anai arăng thắc mắc kơ kâo tui anai, kâo wă krăn yua kâo rơngot yơh. Hmâo nao kiăng yua pơtô ta, pơtô ta mục sư. Mục sư pơtô ta hai biă, lăng lă ană ñu. Lĕ ngă mục sư pơ anai. Tơm lĕ ngă mục sư lĕ anŭn thâo ôh, ƀing lĕ. Mục sư năm čô mục sư pơ anai. Lăng lă ană mục sư. Ôh. Ƀing khua sang yang ñu pơtô ta thâo biă, lăng lă ană khua sang yang. Ƀu tĕk anŭn kơ pơnai ôh. Mă tĕk kơ pơnai khua sang yang. Tĕk kơ pơnai kơ mục sư truyền đạo anŭn. Dua dua ta tĕk. Anai mơnuih rơngiao lĕ. Lăng lă ană. Lăng lă ană ƀing khua sang yang, lăng lă ană ƀing truyền đạo, lăng lă ană ƀing mục sư, lăng lă ană ƀing ngă baptem. Ơ, ruă krăn jua. Kâo lĕ dah thoi thời kỳ ƀa pŏk, kâo tơluh đuaĭ, kâo ƀu, kâo liêl ñĕt. Kâo huĭ kơ djai. Kâo huĭ kơ Ơi Adai ƀu hmư̆ tơlơi kâo iâu laĭ. Kâo ƀu djru ƀing ta, kâo ƀu khĭn lãnh đạo. Ơi Adai yua khua Pôl đưm ti pơtrut kâo kiăng kơ lãnh đạo ƀing ta, ƀu djai. Nao hlâo, kiu an, kiu kiu. Huĭ ƀu arăng truh, tơlư̆ mơ̆ng kâo. Arăng iâu laĭ, arăng gir jơnum, arăng gir ung tŭ, arăng gir ngă tui tơlơi juăt Ơi Adai. Ƀu hmâo yang kon, ha pran ha jua, anŭn kâo. Tơ ƀu hmâo anŭn kâo liêl ñĕt. Ƀu pơala, ƀu pơala, ƀu kơnang kơ tu tê, ƀu kơnang, ƀu pơhlăt, ƀu pơhlăt. Mơnuih kơ ngă kơ gloh kơ pơčai kâo. Kâo lĕ liêl, samơ̆ Ơi Adai kâo. Tơdah rơnŭk anŭn mă tui ta Việt Nam anai, kâo lĕ čŏp lắm. Kâo ƀu khưt kơ ngă kâo sendiri. Kơ tơlơi lăng ta. Ui, tơma ră anai thôi. Mĭ mơi ơi mơi lĕ nhà nước tạo điều kiện ta ƀing jơnum, ƀing công bố. Ƀing ta gôp ƀai. Năng kâo ƀing ta, năng ta gôp, ha pran jua, năng ta čơlah ôh, tơma run lĕ. Samăng tŭ čô, tuah tŭ čô, sơi tŭ čô, tâo tŭ čô. Lăi kơ ñu čih sang năng tơlu. Gôp, năng tao gôp, gôp anai tơƀai, mơnuih sa, kơ ta gôp. Các ban ngành, trung tâm cho có lẽ các ban ngành, điểm nhóm, rĭm hrơi ta thu prăk tui hrơi anai, ta dâng cho xây dựng nhà thờ là 2/10. Tức là, ih hmâo 100, ih brơi 20 ƀơi sang jơnum, ngă sang jơnum. Ban phụ nữ, ban thanh niên, ban trưởng lão, các ban ngành, nhóm, tui anŭn sĕ. Lĕ anŭn điểm nhóm ta, tui anŭn yơh. Lĕ čŏng ƀing ta lĕ čŏng xây dựng hội thánh, ƀu djơ̆ xây dựng nhà thờ. Xây dựng hội thánh tức là pôl ta anai, pơjing kơ pôl ta anai. Arăng pôl jum tuai, arăng ngă hrăm a, arăng pôl čŏp anai, pôl čŏp adih. Nộp cho hội thánh 1/10. 100 nghìn, 10 nghìn. Nộp cho tổng hội, hội truyền giáo Phật đốc 1/10. Tơm 10 nghìn. Ih ngă hĭ prăk ih tơm 2/10, 1/10, 1/10. Thì 4/10, tức là ih ngă 40 nghìn, tức là ih hmâo 100. Chục lĕ ih 60, điều hành bằng tiền nhóm ih mà sao. Tơ yơh ƀing ta ngă tui anŭn liên tục, liên tục, có nghĩa là ta kết nối, ta pơguôp, pơguôp bằng tinh thần ta. Kơ yơh yang tuh ƀing gơ̆ ta ngă ƀing sang mục sư, ñu kĕ ta, ñu tŏk yang. Pơguôp kơ ta xây dựng. Anŭn ñu kĕ ñu ta kĕ ta, ñu. Thứ hai dong, ta thắc mắc kơ ƀing Dru, ƀing đaŏ, ƀing Dru anŭn loại một đấy nè, rŏk mục sư đấy nè. Ƀing Dru, ƀing tŏ baptem loại một đấy nè. Dong kơ ƀing tŏ baptem, rŏk kơ mục sư, ta jơnum, ta phải gương mẫu, nao hlâo, ƀă đă. Kiăng yơh, ta nao hlâo, nao jơnum hlâo, ƀing ta nao hlâo, ƀing đaŏ ñu lăng tui kơ Ơi Adai yơh, ƀuh Ơi Adai nao nao, nao nao. Ơi Adai ƀu nao nao, ƀing ơi, ƀing Nguyễn là ƀu nao, ƀu lăng nao. Ta lăng tui, ta ƀing ta ƀu nao hlâo. Ta anai yơh ta ƀu djơ̆, ta čŏng ƀu ƀuh brơi nao ñu. Brơi kông ƀu, brơi kông ni, nao mơ̆ mơi nao. Ta nao hlâo, ta nao. Anŭn kơ čăt ta cứ dùng, brơi ƀing đaŏ ta thèm. Rồi, ră anai tơlơi arăng kông jing, rơ̆ hrơi, rơ̆ tui, kơ ƀuh hiam, kơ wăt, kơ ƀuh. Sa pơ sang mục sư. Tuan mơ̆ sang ƀing đaŏ, ƀing đaŏ ta pơ anŭn. Arăng tui ngă, ta hai lĕ nao ƀang Tâm Rôn, arăng tui in rup kiao pơrka, tui in tơlơi bơni kơ Ơi Adai, tui in đề tài, sinh nhật, tân gia, lŏm ta tơlơi arăng ngă, ta ƀuh hiam biă mă, thêm một lúc ta dong ƀang anŭn. Hiam bơni Ơi Adai, yua kơ arăng gửi kiao tơlơi kơ khoa học hiện đại, công nghệ thông tin hiện đại. Yơh anŭn samơ̆ ƀing mục sư, ƀing khua sang yang phải phối hợp, họp, pơjơnum, pơmĭn. Anăm mơ̆ng ngă ta lăng tơ lăng ƀuh ñu hiam, ta hiam yơh ta. Arăng lăng mơ̆ng tơlơi tih mơ̆ng yŭ ƀuh ñu hiam. Ví dụ, kiao pơrka anai. Anai kơ thâo tơlơi anai. Anai kơ anai, kâo kơ anai. Anai kơ ih ngă rup. Ih tŏ, rup kâo ih tŏ, rup ană ih tŏ. Lŏm lŏm nhìn kơ kiao pơrka. Ƀôdah đăp tai, ñu nao pơ Yêsu. Anŭn lĕ brơi ta ƀing ta lăng čang Yêsu. Anăm mơ̆ ngă lu ruh ta mơ̆ ta ruh. Čao pơ ta, bĕ mơ̆ng kông ta, mơ̆ng ta, mơ̆ng ta. Ta hiam yơh ta, ƀing rơpăn mŭt, tơ̆ng lĕ ƀing anai kơ thom tŭ, kơ mơi kơ. Thể hiện tinh thần đối tượng ta kính cõi, ta có kính cõi, ta họp và ta bơi. Nó có tặng ta miễn phí rồi, ta biết ta phải họp, mình, hiến nhóm dự, hiến nhóm bạn. Nó là, lĕ cho nó thế này cho này. Lĕ cho tơlơi tŭ rơkơi, tŭ pơnai, čao tơlơi čuăt anŭn kơ mơ̆ng ta mơ̆n, mơ̆ng khua sang yang ta, mơ̆ng ƀing đaŏ, ƀing djru ta, tŭ kơ mục sư ta, mơ̆ng ngă lĕ. Kơ ƀing đaŏ kơ ƀuh anŭn kơ hao, mơ̆ng ta kơ ngă. Anŭn mơ̆ ta phải. Arăng lĕ tơm tĭn, kơnăl lĕ tơm. Yơh ta ngă, ta ñum sa yơh mih. Lĕ ñum sa yơh mih anŭn tơ anai, yua kơ lĕ lơ̆m pŭ kơ tơlơi yang ƀu đaŏ, lơ̆m pŭ kơ ƀing păng. Lĕ mă kơ lĕ lơ̆m pŭ wĕ. Samơ̆ pơtao pơngă pun ƀing anai, ƀing đaŏ ta arăng ñum ta arăng mời đợt thứ hai. Mă min lĕ đợt thứ nhất anŭn ta yơh lĕ ơi adơi. Lăng lăng ba ngăn yơh mih lĕ mơi mih. Ta đợt thứ hai mơi tŭ ƀing khua sang yang mơ̆n tŭ ƀing đaŏ mơ̆n ƀing đaŏ tong ten mơ̆n anŭn. Ñu thâo biă kơ ƀăng anŭn. Ñu pia rơhat kơ biă, ñu lăng leng kơ ƀing đaŏ kơ soh. Ñu ruh lĕ biă dơ̆ng. Ƀing đaŏ anŭn anŭn kơ ñu mơ̆m ñum lu, brơi mă klao ƀuăt. Kơ Pepsi thâo ñu, klao ƀuăt anŭn anŭn kơ, ada klao pit čai anŭn anŭn, thâo ƀĭt thâo ñu, brơi mă klao čai đôč. Kơ ñum anŭn čao pĕ, pơtao tơi anŭn. Yua mă tơm pŭ kơ gơ̆ ta wơ̆t. Yua mă ta mă lui hĭ gơ̆ ta. Pŭ kơ arăng lu hlâo, pơ anai pô anai pia prăk mơ̆n, pô ti pia prăk lĕ. Xung đột. Ƀu hiam kơ ta. Dơ̆ng tơlơi lĕ tơdruă, pô lĕ tơdruă kơ ta ƀu hiam. Thôi, ngă tơdơi anŭn thâo ta pŭ kơ ƀing mih mă bruă kơ Ơi Adai. Lĕ dơ̆ng ƀing mih mă bruă Ơi Adai, dơ̆ng hră Ơi Adai ta čang. Ñu lĕ brơi kơ ƀing gih thâo kơ tơdruă yua kơ tơlơi hŭn pŭ kơ brơi. Ta mục sư ta, ta ƀu pŭ. Lĕ ta čang pŭ čang. Kơ khua sang yang ta, ta ƀu pŭ. Lĕ ta čang pŭ čang. Kơ ƀing trưởng ban thanh niên ta, ta ƀu pŭ. Ta pŭ lĕ čang. Đó. Anŭn yơh ră anai tơ ngă ta, ta pŭ kơ čang ta čang. Anŭn kơ pơčrông sai. Mơnuih sa tui ơi tui ñu lĕ. Blung đaŏ kơ čeh hiam biă. Ƀu čăt anŭn kơ hor biă. Čăt tơ anai mơ̆ nuk anŭn umi apa dua dăp mă kơ huĭ biă. Anŭn. Nuk anŭn thâo huĭ, thâo pŭ kơ Ơi Adai yơh. Ră anai, ră anai ƀing hlăk ai, ta kâo jing lĕ. Hlăk ai, đĭ čuh pơ sang Ơi Adai, đĭ čuh pơ anai đám cưới, đĭ čuh pơ tam gia, đĭ čuh pơ sinh nhật. Hlăk ai yơh đĭ čuh. Yua mơ̆ lĕ, ră anai anŭn ai thâo mơ̆ đĭ čuh dơ̆ng ta. Tơtreh, tơtroi, gih pơmĭn lăng ngày tuần thứ nhất, tuần thứ nhất là ngày thứ bảy, 1 giờ chiều, ta họp pơđĭ. Thì đưa ra cái này là ý tưởng có này. Ta một quyết định đó. Là nó có kiăng mơ̆n phải jing kơ arăng lĕ ban hấp dẫn. Ban hấp dẫn. Mơ̆ ban hấp dẫn ñu tui đĭ čuh ta kơnăl pơsơi pĕ pơñăm huă pơđôč dah ta pô sang čuăt ñu lĕ ta pô čuăt tơ mơ̆n pĕ. Hlơi pô mơ̆ pran jua hor. Kơ đôi kơ ta lĕ pơpă pô prăk ih sang kơ phi anai hlơi pô pơ ih sang kơ ta. Ta tŭ mơ̆n ta čuh. Hlơi pô pran jua hor mă bruă kơ ta. Mơ̆ ban hấp dẫn, ban hấp dẫn pơgơi mơ̆n tơlơi čuh. Pai kông. Tơdơi sang Ơi Adai ta trang bị brơi sum ao kơnar ñu. Pă anŭn ta kiăng anŭn kâo jing pă anai, pă anai, ƀing anŭn lĕ ñu sum ao. Đó là phải ban hấp dẫn. Anŭn kâo pơmĭn anŭn ta anŭn hă, kâo pơmĭn anŭn sa anŭn pơmĭn. Kâo tui atong anŭn pơmĭn tong. Anŭn pơmĭn ta pơ anăp anai tong. Ră anai ƀing ta anŭn khua sang yang ta tơpă soh. Djă prăk, wai prăk, ñu, arăng lĕ ñu, pơngă prăk, lĕ ñu, tun klĕ prăk, lĕ ta hiam yơh soh. Samơ̆ arăng tŭ pơmĭn sat kơ ƀing ta. Yua mơ̆ arăng ngă pơ anăp anai kiăng kơ ta bảo ban soát số. Nét biă, kiăng kơ nhà nước là ban thanh tra. Ta ban soát số, soát số, kiểm tra số. Hàng tháng ta kiểm tra, ƀing ñu anai či kơ bruă hơget, či đúng mục đích mơ̆, či djơ̆ mơ̆, či klă mơ̆. Huĭ kơ tui pơtao ană Salômôn đưm. Ơi Adai ñu yua Salômôn anai ñu pơtao kiăng kơna sang Ơi Adai djơ̆ lĕ, ung pŭ Ơi Adai djơ̆ lĕ, ñu tŭ lu bơnai, trông phat pô čô bơnai. Kơ ñu ngă dơ̆ng, ngă hĭ đền thờ, Ăt tơtê, ngă hĭ đền thờ Balaam, ngă kơ kôh hĭ kơ rŭk čar. Mơ̆ng anŭn ñu ră. Ƀing ta pơkra lĕ, kiăng kơ gơ̆p ta ngă djơ̆, tui tơlơi juăt. Ta chấn chỉnh tơlơi anŭn čŏng. Hợp tác lĕ kơ ƀing ta. Dua tơlơi anai. Một là ban soát số. Hai là ban hướng dẫn hát. Thì ép lĕ mơnuih, khi ti ta djơ̆ anŭn ta quyết định, ta thành lập. Anai là khi ti anŭn kế hoạch hợp nạp, pơanăp anai, anŭn dua anai, họ ta học khi ti. Lĕ dŏng anŭn ta nao pơanăp anai dŏng anŭn, anŭn bruă ta. Rơ̆t. Mă bruă tui tơlơi ấn tượng rơ̆t. Ơ yă. Mă bruă anŭn yă. Ta ƀu dưi lĕ ti yŏng ta mục sư kơ ti anŭn. Kơtang kơtih. Tơdang ƀu hmâo ôh anŏ ngă sang, ƀu hmâo ôh pơsơi, nghìn rai rơbuh wih năm. Ñu thêm pơsơi dŏng. Ta kar kaĭ ñu thêm mục sư sat, truyền đạo sat, chấp sự sat. Ta ƀuh ñu chào chấp sự sat. Được chưa? Nhìn ta, nhìn ta chào.